Gelisah. Kenapa? Karena BBM nak naik. Kito lagi sepi. Kalu ji obat nyamuk, kito lah enam keping obat nyamuk. Nyamuk, hidupke. Nyamuk, Bang. Ah. Nyamuk malaria makanan apa? Ini apa dia ini, Bang? Ini kalau kito lagi katik joban, ini topeng monyet. Aku yang jadi pawang, kau yang jadi monyet. Oke? Oke. Kalau ini? Ini untuk si Nabil. Kalau Nabil katik susu, kau tinggal bunyi ini. Insya Allah tidak nangis. Insya Allah dio dak ngakui kau bapak. Kita lagi sepi, Roni. Sepi. Sepi. Ada dukun. Yai nak rami? Kebakaran. Bukan. Apa? Yai balik, ini mangkal ke kai. Jangan. Insya Allah sepi. Tapi penonton. Oi. Mbah ni bingung. Yang mano dukun, yang mano wong gilo. Gilo. Rambut ya, rambut keras, rambut apa kayu. Ya, kopi rambutnya. Ini belum di-bonding. Bangso kau mendep di bawah batang rambutan, gelep-gelep malem hari. Sangko wong kau kuntilanak kalau tidak tergantung. Kau sangat ngelawan. Awo kau, Yai. Jadi, Mbah bakal njuk usul. Usul apa, Mbah? Kau buat kartu namo. Menerima jasa taman. Jangan. Menerima jasa biro jodoh untuk mencarikan jodoh. Biar kau pasien sebar banyak. Pasien kito banyak. Wong datang kalau dari Kenten kau sebar sampai ke Indolayo, jalan kaki. Lagi lomba jalan kaki. No, kito dukun. Mak kito transportasi, bukan dukun namonyo. Gak, gak, gak kuat, gak, gak, gak kuat, aku gak kuat. Playboy, playboy. Gak, gak, gak lepet, gak, gak, gak lepet, aku gak lepet. Tengok Yai Kelot. Kagek dulu. Ini jenggot apa koncong? Rami nian, cak jemuran. Ini jenggot. Selamat malam, Pak. Ini benar. Ada apa? Aduh, ya Allah. Siapa? Aku lah ngomong tadi. Ini odol. Jangan kau tepek, dingin aku. Ikat tangan kau. Basuh, eh. Begini, Tuan. Eh, Tuan. Ini, Mbah. Apa? Katanya sakti. Berarti tahu kan apa yang di Singapura? Aku memang sakti, tapi kau keranya. Jadi kera sakti. Itu film, Mbah. Begini, Mbah Kun-ti-la-nak. Aku pengen minta sesuatu. Sudah. Idak usah kau ngomong. Mbah sudah tahu. Mbah sudah tahu. Kedatangan kau sini nak minjem duit. Bukan. Bukan. Apa? Ah, balik. Pengen minta cewek, Mbah. Apa? Kau nak ngatoi aku? Oh. Hah? Minta cewek. Iyo, dio tu. Kau nak minta cewek? Iya, Mbah. Kau sadar diri harus. Kenapa, Mbah? Kau minta ke aku? Bukan. Maksudnya tuh, aku lah 60 tahun lagi katik bini. Ada laku. Mano nak Mbah nak nunjuk pasien jodoh, Mbah le belum kawin. Kelot. Aku memang pantangan, memang di dunia ini aku tak boleh nikah. Wajar. Berantem. Oi. Aku ada pantun untuk Mbah gitu. Kalau kito jadi pilot, harus pacak bawa pesawat terbang. Cubo jingok badan Yai Kelot, tinggal kentut dengan tulang. Tutup hidung kau. Aku ado pantun. Dio ngatoi aku. Heeh. Kito ni main pantun apa yang betul? Sekali be. Apa dia? Kalau kito makan sekuteng, mantep, jangan lupo makan serikayo. Cakep. Walaupun rai aku dak ganteng, tapi di sini yang paling kayo. Kau ada pantun? Kau ada kan? Kau balik lah. Mbah, aku di sini pengen minta cewek, Mbah. Aku lah 4 tahun single, Mbah. Serius, Mbah. Jadi, kedatangan aku sini, Mbah, pengen cewek, Mbah, dua jadilah, Mbah. Duo? Duo ikok. Duo ikok? Iyo. Kau mbek ladeng, eh. Kau ini apa nak otaknyo jingok? Ngapo, Bang? Nak duo ikok, sikok lagi saro. Tapi pacak dibantu. Asal kau persyaratannyo lengkap. Oi, Mbah. Ye? Heeh. Terus lagi pantangan ini. Yo, ada pantangan, Mbah. Tenang bae, Mbah. Seluruh pasar 10 Ulu itu, kalau aku ada cewek, untuk Abah 10 Ulu itu. Untuk Abah, untuk Abah, Mbah, Mbah. Mbah Kelot. Kau ni, Dukun. Ai, kau ni jahat-jahat lah, stres pulo. Ini nak habis, mano yo lilinnya, no? Udah lah. Habis, ganti dulu. Kau banyak-banyak ngoceh, diam. Dia nak menyampi. Ah, congkang pas wang tingkah, kuang siang, kuang cina, kuang cah, kuang tilai peng hepol, cung paling hipola. Puas. Wah. Sembuh? Bahasa Cina. Hah? Sembuh? Besok dia sakit. Cina. Ini, Mbah, jujur, banyu apo, Mbah? Agak renyep-renyep. Ini banyu aku kecil habis makan tadi. Banyu kecil. Banyak cewek. Sebagai syarat utama. Serius, Mbah? Untuk mendapatkan janda. Yuk, say. Jangan yuk, say, Mbah. Siapa? Cewek yang aduhai, nggak ada duanya. Oke, kau aku jodohke dengan Princess. Ah? Oke. Serius, Mbah? Serius. Dia tuh ada cowok, Mbah, asal tapi aku pengen dia yang pertama untuk aku. Mbah langsung juga. Iyalah, kau ni. Aku ni kan manusio jugo. Aduh. Bukan aku licin. Mbah makan apa? Makan nasi. Nasi apa? Nasi gemuk. Gemuk apa? Gemuk dah. Badan aku kelot ni, kau ni. Pantangan yang kedua, eh, ini apa? Syarat yang kedua. Apa itu, Mbah? Kau harus gilo. Bukan. Apa? Tahan tidak makan nasi selama 20 tahun. Nah. Kau dengar. Iya. Ya? Kalau itu kuusahain, Mbah. Habis lele nyumbang hati dulu, Mbah. Iyalah. Miskin nian. Banyak nyamuk, Pak Tipin. Kau harus sanggup, kan? Sanggup. Dan sikok lagi. Apa, Mbah? Syarat yang terakhir. Apa, Mbah? Kau idak boleh minum air kemasan, banyu kemasan. Idak boleh. Harus banyu sungi. Wow, banyu sungi. Yang lagi bejalan kuning. Kau harus minum. Itu syarat utama. Jangan, Mbah. Ada kuning. Ya, itu ada bagiannya. Yang makan kuning singa aja itu iwak juaro. Iwak juaro, kali kau cak kero. Ha. Sanggup? Kalau tidak sanggup, kau boleh. Sanggup, Mbah, sanggup, Mbah. Hah? Aku usahain, Mbah, sanggup, sanggup, sanggup. Sanggup? Ini kuncung apa? Ini kuncung layangan. Oh. Beko, jangkar. Jadi kau dengar, iya, apa yang dikata oleh Mbah tadi, kau jangan sampai meminum ini banyu kemasan. Ngapo, Cek? Kalau kau meminum ini berarti kau haus. Iya. Kalau tidak, kau berarti habis makan cabe. Pedes. Aduh, anak kau manggil-manggil. Jangan, Nabil itu. Nabil, diam nak, ya. Kau kusumpah. Apa aja itu? Itu boleh dimakan, Mbah? Silakan. Hah? Ini anggur. Ini anggur dari Jepang. Merah. Oh, punya Sekar itu ya? Ya, punya Jepang. Cak mana lagunya? Anggur merah. Asik. Yang selalu memabukkan diriku, ku anggap belum seberapa. Ada, ada sakit. Sakit dia. Oh, iya. Ini ada karet nyangkut di gulu. Ya sudah, Mbah. Sakit. Dahsyat ya. Neng degit ngenek. Aduh, ada lagi. Apa itu, Mbah? Kau tahu ini? Apa, Mbah? Bunga. Bunga. Dahlia. Ada lagu. Lagu apa, Mbah? Bungaku. Banyak syaratnya. Dahlia. Ada lagi, Mbah? Bunga apa, Mbah? Bunga pujaan. Itu dia gentaknyo. Banyak nyanyi kau. Aku ni serius, Mbah. 35 tahun aku jadi dukun, baru kau ni lah, pasien kurang ajar. Nah, kau kualat kau. Sudah. Pokoknyo kau harus dengar ketiga pantangan itu yang harus kau lakui. Jadi, ya? Jangan minum banyu mineral. Yo. Jangan. Kau harus minum banyu Sungai Musi yang ada kuning-kuning lagi lewat. Kuminum, Mbah? Yo. Siap, kulaksanakan, Mbah. Terima kasih. Minimal 2 ember sehari. Wah, tu. Samo sikok lagi. Apa, Mbah? Kau jangan makan nasi selama 20 tahun. Oke, Roni? Kenapa, Mbah? Karena aku juga dak apa-apa. Katik beras, Mbah. Aku tahu ini pasien dari mana. Dari mana, Mbah? Pasti kau Tojok Ulu, Lorong Kangkung. Bukan, Mbah. Itu rumah nenek aku, Mbah. No, berarti siapa yang ikut kepet kemarin? Nenek aku berarti, Mbah. No, jangan-jangan kita nih. Ah, sudah. Keluar. Terima kasih. Duitnya transfer. Oke. Ke rekening BCA. Jangan BCA, BCA tidak lagi. Tidak lagi. Ke Bank Bingbung. Bank Bingbung. Ayo nabung. Bank Bingbung. Asik. Yuk, kita nabung. Asik. Oke, sudah. Terima kasih, Mbah. Ingat kau, jangan sampai meminum kemasan ini. Iya, Mbah. Apa kataku? Kalau kau meminum kemasan ini, berarti kau haus. Haus. Terima kasih, Mbah. Oke. Oke. Jangan kau langgar pantangan ini. Iya, Mbah. Iya. Barusan pasien datang. Pasien datang. Meminta undangan. Jodoh. Tapi aku kesian sih dengan nasib anak gue lagi nonton ini. Ngapo, Mbah? Pikirnya ayah bukan. Ayah bukan rambut ayah. Kita sekarang, Mbah traktir kau makan nasi padang. Di? Nasi empelo. Di? Pasar 10 Ulu. Kita sekarang sana. Sudah. Mumpung lagi ada pasien. Pasien sudah balik. Pasien sudah balik. Kita gawe ke yang lain. Kita gawe ke yang lain. Obatnya mau kita mati ke? Idak. Itu tiup. Hah? Itu tiup. Ini tiup. Aku belum ada banyu. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya sekarang juga. Sekarang juga. Sekarang juga. Tiup lilinnya. Tiup lilinnya. Terpenetes kumis aku. Yeay. Gak ada kalau gitu. Ulang tahun, Kak Dukun. Oke, oke. Langsung Mbah traktir. Gawe lamo. Gawe lamo kita ke Pasar 16, sampingan kita nyopet. Yo, oke. Makan nasi kita, eh. Yalah, kita lah dapat pasien. Yo. Dapat pasien. Yo.